Nɛy, malä kɛ nhiam kɛ na dhial kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr ji̱ din ti banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Lɛr dan banɛ ruac thi̱n kɛ jɛn thaak mɛ. Ɛn walɛ cäŋ 28 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Banɛ ruac kɛ kui̱ Fangak. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n wä Fangak nɔ tëë rɛy ko̱o̱r, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Ko̱ ca kuäärɛ ca jɛ relief, wut ɛmɛ, you know, ala kuäärɛ nhiam ɛ ca wuc Commissioner of Fangak in Jonglei State, wut cɔal kɛ Biel, Butros Biel, jɛ ramdan in ca wuc. Ɛn new commissioner dan kulɛ pay ben, mɛn wa di ben dee wi̱c. Guic jɛ ɛn wä dɔ̱ŋ cɛ bi cop dee wi̱c, but di wä jɛ bi reach online kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mɛ. Wa the newly appointed commissioner of Fangak County announced that he will conduct his duties online. Wa cɛ bi cop rɛy wi̱c in wi̱n mi jɛn, bɛ lat bi jɛ tok kä social media. Alo bia ruacni jɛn online kɛ jɔw dan ca lat, you know. Of course, dee ra dualä ni mɔ. Ko̱ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ko̱r tëë thirɛ wi̱c kä Fangak, ŋot ɛ cuc na cu mɛn ɛ tämɛ. Ca jɛ ŋa̱c ɛ ni ko̱r mëë cɛ ɣɔt ɛ la̱a̱t, and then cɛ na displace. Cäŋ ni mɛn, nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni, Jason Bor kɛnɛ ji̱ SPLA-IO. Cäŋ ni mɛn luäŋ kɛ rut in kɛ käp, kɛ ɣöö dee kɛn ko̱r mɔ dee kɛn ɛ tɛr. Ŋot ɛ la population, nɛy ti kɔn ti la civilian cuc kɛn, kɛ ɣöö kɛn guäthkiɛn la kulɛ wiaa, bok mɔni kɛ gunship, kiɛ helicopter i̱, a kumɛ Kiir Mayardit. Bia jɛ ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ, rin nhial tin kɔn nyuɔn kɛ kɔn, ɛ kɛn in kɔn bok kä Nasir, ɛ kɛn in kɔn bok kä Luŋä Cuk, ɛ kɛn in kɔn bok kä Fangak. Nɛmɛ go̱r ni tactic, mi dee na rin kap buɔ̱m kɛ jɛ kɔn i̱ kɔl a Nuääri. Dee kulɛ jiök nɛnɛ, ko̱r ɛ tuɔɔk kä Fangak ɛn tämɛ cɛ ɣɔɔdɛ shift, cɛ wenɛ kä Luŋä Cuk. Cɛ jiɛɛn kä Fangak cɛ wä kä Luŋä Cuk mi ruac kɔnɛ. Duɔ̱ɔ̱pidan jiɛɛn ɛ jɛ, canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɔn level, tëëkɛ Nuääri gɔw kɛ Nuääri jiɛk. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, mi dɔ̱ŋ dee kumɛ, dee Nuäär derɛ kɛ näk kɛ jɛ. Ɛn mi cɛ kɛ kɔn da̱a̱k, jɛ la lat kɛn ɣöö, wa nɛy ti ŋuan ti jäl kɛɛl. Kä ci lɔcdiɛn cië kɛl. A wa kɛn lany kɛ kɛ ɛ nɛy ti tɔt, ti jäl kɛɛl, ti jäl kɛ lɔc kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nak kɛ Nuääri walɛ kiɛ min cuc kɛ Nuääri walɛ bëë kä Nuääri. Tuɔɔkɛ ni rɛy Nuääri, kä kɛ Nuääri tekɛ tet thi̱n a bɔn wä bi na li̱w. Min tuɔɔk kä Fangak, min tuɔɔk kä Nasir, min tuɔɔk kä Luŋä Cuk in tämɛ, ti diaal a ti tuɔɔk kɛ nɛy ti kɔn la Nuääri. Kä nɛy ti kɔn nyinkɛ kɔn bä kɔn i̱ kɔn la Nuääri kɛ Nuääri pa̱nykiɛn. Cäŋ ni mɛn cikɛ juɔ̱ɔ̱r i̱ kɛn ɔ mat thi̱n, kɛ mi guic kɔn Fangak. Fangak in tämɛ nɛy ti kɔn ti thi̱n tin nyieeny kɛ Nuääri. Kɛ Tɛɛt. Colo. Kɛ Ja̱a̱ŋ. Ala Ja̱a̱ŋ in cual tin kual cual a Bucok. Kɛn Ja̱a̱ŋ in kɔc wä diɛn mat kɛ Tɛɛt. Kɛ SSPDF. Kɛ Uganda People Defense Force. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn car mat kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ terrorized. Nɛmɛ ɛ thil ŋukɛ, ɛ thil mat kɛ kä kɔn, kɔmini kɔn kɛ mat ma gua̱n tɛɛr ma cɛ dee bi nhial, cɛ dee bin cɛ kɔn dee joc, thilɛ jɛ. Kua kɔn lɛ use kɛ gaat kɔn ti la gaat Nuääri. Wut ɛmɛ, mi nɛn yɛn ɛmɛ kä thur nɛmɛni. Okay. A jɛn, wuɔc kɛn i̱ jɛ kɛ la̱t mi gɔaa mi cɛ la̱t. Cɛ kum Kiir Mayardit cɛ jɛ jiök ɛn ɣöö mɛ lät i̱ ci mi gɔaa. Näk inɛ kä lɔrä. Aŋu mi näk inɛ ti la civilian ɛ. Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ ji̱n mi ciɛ ji̱n loyalist kä, mi ciɛ nhɔk kä ji̱ cuŋ kɛɛl kä, bɛ ji̱ yik nyuɔ̱th mi lual. Gua̱n tɛɛr ŋu la lät ɛmɔ, gua̱n tɛɛr la jiat dee bɛ. Gua̱n tɛɛr i̱ ciaŋ, la go̱r i̱ jɛn ɣöö bɛ ram imɔ mi tin kɛɛl, bɛ jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ko̱ bɛ ji̱ kulɛ näk, ɛ jɛn naan lät in tämɛ, kua gan mani kɔn, kua kɛ lɛ jur kɛ yio̱w, bikɛ kɔn kulɛ bɛ näk, jak ɛn kɔn ko̱ bök kɛ kɔn. Duŋ lo̱ ti diaal ti dee kɔn kɛ luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ. Wa situation ti kɔn thi̱n, cɛ bi te thi̱n forever, cɛ bia permanent, ɛ temporarily. Ɛ jɛn ɛ condition mi kɛp kɔn kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk, kä kɛ kɔrɛ bɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k dee jɛn ɛ, Gaat Nuäär in kɔn ɛ la kua̱r tin kɔn ɛ yuaŋ kɛ kɔn tin yuaŋ kɛ Nuääri. Nakä gaat Nuäär ni ciaŋ kɛn man di̱i̱ni. Mi wä kɔn tɛɛr kɛ kɛ banɛ nyieny kɛ kɛ ci raan ci kɔn raan bi jakä ja nyuur kudan. A jɛn cäŋ a daan bi kɛn ŋa̱c kɛ jɛ jiäk a cäŋ a ram mi jɛn tëëk ɛ duundɛ mi jiäk mi lɛt a cɛ min cɛp. Bat mi kɔn wiatɛ buɔ̱ŋ buɔ̱ŋ kɛ kɛ. Lɛl kɔn kɛ cikɛ tuɔ̱ŋ. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔran. Cɛ bi tekɛ mal mɛn cɛŋ. Wa ji̱ raan la duak kɛp cuɔ̱ŋ bi mɛn daan ɛn yär ji̱ bi guic ɛn ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di dee jɛ wuc di puɔ̱nydɛ. Kɛ Nuäär wɛɛw ni ti̱ti̱ cik rot ɛn ka̱p puɔ̱ny Kiir Mayardit ku Kiir Mayardit kɛ lɛ use bɛ kɔn kulɛ ben terrorize nɛ kɛn mani kɔn gua̱ni kɔn ci mani kɔn diaal bok kɛn kɔn kɛ gunship ni helicopter. Gar ci kɔn dee thil luɔt guänh diaal. Right now ca kɔn daak ca kɔn divide cäŋ luäk ci kɔn daan luäk. Mëë tuɔɔk kä Nasir thil ram ci ji̱ Nasir luäk, mëë tuɔɔk kä Ulaŋ thil ram ci ji̱ Ulaŋ luäk. Ulaŋ kɛ Nasir jɛn ɛ kɛl ɔ. Ani kɛn kä rodiɛn luäk rodiɛn. Mëë cɛ tuɔɔk kä Fangak cɛn tämɛ tëë kä Fangak ɛ tämɛ ŋa̱n mi ci ji̱ Fangak luäk. Mëë tuɔɔk kä Mayom cɛ te, I can tell you. Ɛn walɛ ca lat ɔ ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Mayom kä Bentiu ala Unity State. But ben jɛ nöŋ yɛ kɛ kɔrɛ. Kɛ kɔr lɛr kä ni mɛ. Right now focus dan tëë kä ɣöö ɛŋu mi li̱w kɔn kɛ jɛ, li̱w kɔn kɛ ɣöö thil kɔn unity cɛ tuɔɔk kä Luŋ Cuk ɛn walɛ. Ni pan mɛn walɛ ɛ cäŋ ni mɛn ca Luŋ Cuk ca jɛ kɛp ji̱ SPLA-IO. Ŋotdɛ cuc kɔn cuɔ̱cdan ɛ ɣöödi. Nyieny ji̱ Luŋ Cuk kä ro̱diɛn. Nyieny ji̱ Fangak kä ro̱diɛn. A lo̱o̱ cakɛ luäk, thilɛ kɛ backup, thilɛ kɛ reinforcement. Kä Kiir Mayardit tëë kɛ reinforcement. Nɔŋɛ ji̱ Uganda kɛ helicopter. Man mi tɛr kɔn nɛ mɛ kɛ lɔc kɛl. Cikɛn kɔn dee yɔŋ nɛ ti jɔw mɛ jɛ nan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl. Please and watch the next story mɛ mi ben kɛ kɔr nɛ mɛ kä kiɛ lɛr bä nöŋ yɛ kɛ mal. Ɛn bia tekɛ mal ban jɛ mi dɔ̱diɛn.